بے انتہا شکریہ کرینداں کہ میݙا اے باقی معیار نہ ہا چھیکڑ تے پڑھاوݨ۔ میں چھوٹا جیہاں شاعر ہاں، میں کنوں اچھے اچھے لکھاری پڑھ ڳئن، اللہ انہاں کوں مزید ترقی ݙیوے، تے بزرگ وی پڑھ ڳئن۔ بہرحال حاضری سمجھ گھنو ہک قطعے کنوں کہ پکھی پیاسے ٻہندے ہن آ جیویں جھیل تے۔ پکھی پیاسے ٻہندے ہن آ جیویں جھیل تے، میݙے چدھاروں ٻہندے ہن ݙکھ کھٹڑا گھیل تے۔ پکھی پیاسے ٻہندے ہن آ جیویں جھیل تے، میݙے چدھاروں ٻہندے ہن آ ݙکھ کھٹڑا گھیل تے۔ اور پپلیں میݙے تے ہنجھوں دی ترتیب ایں طرح، سطراں سجا رکھیندیاں ہن جیویں سفیل تے۔ اور دل کہیں دے اکھیں توں وار آیاں۔ ناصر رضا صاحب۔ دل کہیں دے اکھیں توں وار آیاں، کھل وی ہونٹاں دی ݙے ادھار آیاں۔ کہیں دیاں ݙیکھݨ اکھیں ڳیاں سیفل، اپݨیاں اکھیں اتھائیں وسار آیاں۔ اور رات کوں جیویں فلک تے چندر تارے جاڳدن، رات کوں جیویں فلک تے چندر تارے جاڳدن، میݙے رلے رات کوں میݙے جڳارے جاڳدن۔ اور چندر کوں ݙٹھی کیویں اکھ پھیرویں ݙیندا کھڑے، چاندݨی حالی نہ آ حالی ستارے جاڳدن۔ اور ہک ݙوہڑا کہ تیݙا قرب جݙݨ دا کرب بݨے، اساں بھاڳ توں بھوڳ اچ آ ڳئے ہیں۔ تیݙا قرب جݙݨ دا کرب بݨے، اساں بھاڳ توں بھوڳ اچ آ ڳئے ہیں۔ ساکوں سیت سلام کریندی ہئی، ہاسے پہل پچھوڳ اچ آ ڳئے ہیں۔ اور ساݙے ناں دے راڳ الاپدے ہن، ہݨ راڳ توں روڳ اچ آ ڳئے ہیں۔ اساں سیفل مثل چکور ہاسے، تہوں چندر دی چوڳ اچ آ ڳئے ہیں۔ آخری اے غزل سئیں کہ شاعری میݙی زمانے کوں اتی پیاری لڳے، شاعری میݙی زمانے کوں اتی پیاری لڳے، ہر غزل میݙی محبت دی شجرکاری لڳے۔ اور چڑھدے سورج دے قصیدے تے خوشامد نہ لکھیں، چڑھدے سورج دے قصیدے تے خوشامد نہ لکھیں۔ او نہ ہووے تئیں جیہاں شاعر وی درباری لڳے۔ چڑھدے سورج دے قصیدے تے خوشامد نہ لکھیں۔ او نہ ہووے تئیں جیہاں شاعر وی درباری لڳے۔ اور شعر ݙیکھسو فیض بلوچ سئیں کہ میں کنے اٹی نہ ہئی یوسف خریدݨ واسطے، میں کنے اٹی نہ ہئی یوسف خریدݨ واسطے، ورنہ اوندا ڈھیر سستا نرخ اتواری لڳے۔ میں کنے اٹی نہ ہئی یوسف خریدݨ واسطے، ورنہ اوندا ڈھیر سستا نرخ اتواری لڳے۔ اور شعر ݙیکھسو، ہک قافیہ بڑا عجیب جیہاں فٹ کیتم کہ ہکے کھاتے دے فریقیں کوں کیتا ہس کانو کان، ہکے کھاتے دے فریقیں کوں کیتا ہس کانو کان، ساݙے موضعے جیرھا امریکہ دا پٹواری لڳے۔ ہکے کھاتے دے فریقیں کوں کیتا ہس کانو کان، ساݙے موضعے جیرھا امریکہ دا پٹواری لڳے۔ اور آ میݙے اکھیں دے مندر وچ تیݙی پوجا کراں، آ میݙے اکھیں دے مندر وچ تیݙی پوجا کراں، متاں ٻاہروں اے عبادت وی ریاکاری لڳے۔ آ میݙے اکھیں دے مندر وچ تیݙی پوجا کراں، متاں ٻاہروں اے عبادت وی ریاکاری لڳے۔ اور کم سن سئیں، اے نفاست دا ہک شعر ݙیکھسو کہ اوندے دروازے تے پپلیں نال توں دستک نہ ݙے، اوندے دروازے تے پپلیں نال توں دستک نہ ݙے، نندر پئے کوں متاں پپلیں دا الا باری لڳے۔ اوندے دروازے تے پپلیں نال توں دستک نہ ݙے، نندر پئے کوں متاں پپلیں دا الا باری لڳے۔ اور اوندے سیفل بݨسوں نوکر، اوندے ٻانہہ ٻدھے غلام۔ اوندے سیفل بݨسوں نوکر، اوندے ٻانہہ ٻدھے غلام، جیکوں سوہݨی تے چنڳی بن سر تے سرداری لڳے۔ اور شاعری میݙی زمانے کوں اتی پیاری لڳے، ہر غزل میݙی محبت دی شجرکاری لڳے۔ اور ہک نظم دے ایویں کجھ شعر، اے نظم ذرا موضوع توں ایویں ہٹ کے ہے کہ ہیں دور اچ ݙیکھو، شعور چنڳا ہوندے یا جہالت چنڳی ہوندی ہے؟ شعور۔ لیکن میں ایں کنوں ذرا تھوڑا جیہاں ہٹ تے لکھے۔ ہک شعر تک اتفاق کریساں، اڳی تے فیصلہ تہاݙے اتے۔ کہ زمانے وچ شعور آ ڳئے، نہ ماضی دی اے حالت ہئی۔ زمانے وچ شعور آ ڳئے، نہ ماضی دی اے حالت ہئی۔ اتی تعلیم کائنا ہئی، اندھارا ہا، جہالت ہئی۔ اتی تعلیم کائنا ہئی، اندھارا ہا، جہالت ہئی۔ جہالت ہئی، شیعہ سنی تنازعے کائنا ہوندے۔ جہالت ہئی، شیعہ سنی تنازعے کائنا ہوندے ہن۔ جہالت ہئی، پھلیں دے پر جنازے کائنا ہوندے ہن۔ جہالت ہئی، شیعہ سنی تنازعے کائنا ہوندے ہن۔ جہالت ہئی، پھلیں دے پر جنازے کائنا ہوندے ہن۔ جہالت ہئی، مگر چندے کیتے صندوق کائنا ہئی۔ جہالت ہئی، مگر مسجد دے وچ بندوق کائنا ہئی۔ جہالت ہئی، مگر چندے کیتے صندوق کائنا ہئی۔ جہالت ہئی، مگر مسجد دے وچ بندوق کائنا ہئی۔ جہالت ہئی، منیں نو، جہالت ہئی، مسلمانیں دے وچ سود کائنا ہا۔ جہالت ہئی، مسلمانیں دے وچ سود کائنا ہا۔ جہالت ہئی، مدرسے وچ مگر بارود کائنا ہا۔ اے میرا مسلک تاں کہیں نال نہیں، جیڑھے مسلک دا وی بندہ ہے، شیعہ، سنی، دیوبندی، اینی ون۔ جہالت ہئی، مسلمانیں دے وچ سود کائنا ہا۔ جہالت ہئی، مدرسے وچ مگر بارود کائنا ہا۔ جہالت ہئی، کوئی خودکش وانگے مجنون کائنا ہا۔ جہالت ہئی، کوئی خودکش وانگے مجنون کائنا ہا۔ جہالت ہئی، دھماکیں توں مسیتیں اچ خون کائنا ہا۔ اور جہالت ہئی، جنازے تے مگر آ پھل سٹیندے ہن۔ جہالت ہئی، جنازے تے مگر آ پھل سٹیندے ہن۔ جہالت ہئی، نہ اڄ وانگوں جنازے اچ بم پھٹیندے ہن۔ جہالت ہئی، جہالت ہئی، ماضی اچ جہالت ہئی۔ توڑیں ان پڑھ طہارت نہ سمجھدے ہن۔ کݙہیں مسجد مدرسے کوں تجارت نہ سمجھدے ہن۔ اڳے بے لوث یاریاں ہن، یارانہ ٹھیک ہا سیفل، جہالت ٹھیک نہ ہئی، او زمانہ ٹھیک ہا سیفل۔ جہالت ٹھیک نہ ہئی، او زمانہ ٹھیک ہا۔ جناب سیف اللہ سیفل سئیں ہوݨی، انہاں محبتاں پیار ظہور سئیں، میں شکریہ ادا کریساں سئیں سیفل سئیں ہوݨی دا، عبداللہ نظامی سئیں، قاسم رضا سئیں ہوݨی اتے فیض بلوچ سئیں ہوݨی، شبیر احمد سئیں ہوݨی دا، اتے انہاں محبتاں ݙتیاں۔ میݙے ٻانہہ ٻیلی بھݨے سئیں اشرف مشکور سئیں ہوݨی، ندیم ساگر سئیں، ظفر ناز سئیں، غلام عباس خان، غلام عباس بھرا اتے جناب مناظر حسین بھٹی سئیں ہوݨی، انہاں محبتاں تے میں سب نال رل کے جو پروگرام ترتیب ݙتا۔ بہوں بہوں مہربانی، سارے دوستاں دا شکریہ۔ دوستو، میں ایک سیکنڈ سے اپنی اجازت چاہتا ہوں۔ میں مختصر جیہا اعلان کرنا چاہنا، اشتہار ہے۔ میں سرائیکی غزل تے کم کرنا پیا، تے یہ بھی دوسرے سرائیکی غزل ہے۔ پہلے جب دو ہزار اٹھارہ چھاپی ہے، ہوں ایڈیشن دینے کے لیے، یہ بھی تقریباً 900 کے قریب تھوڑا ہم تھوڑے دن بھی کرا چکے کہ ہر یہ مطمئن مکان بھی دوست احباب جنہاں آپ کے لیے کہ ہم جو ہے۔ کہ میݙا مقصد یہ ہے کہ دوست احباب جیڑھے معیاری غزل لکھ سڳدے ہو، انہاں کوں درخواست ہے جو وہ اپݨا قاعدہ غزلاں تے مکمل کوائف، تاریخ پیدائش ضروری ہے۔ یہ میکوں ایں پتے تے بھیڄو، معرفت عالیان کتاب گھر، بخاری روڈ، کوٹ ادو، ضلع مظفر گڑھ، فیض بلوچ۔ درخواست ہے کہ درخواست ݙیندا پئے۔ میں انتہائی شکر گزار ہاں حضرت احمد خان طارق